Imashinalla kanakupankichik tukuylla mashikuna, tukuykunallata allikuman kashpaka allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Ñukakumi kapani Rafael Pérez Anrango. Cotacachi kitipi kanakupanchik, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi sakiripan. Tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman. Hatun Punllapi kawsanakupanchik. Ari, ñukanchik runa llaktakunamanta, karikunapash, warmikunapash, yachachikkunapash kay raymita shinchiyachishpa katinamanta, runakunapa kawsay ama chinkarichun, chay yuyaywan kay Hatun Punlla kay Cotacachipi paktarikuymanta paktalla katipashun. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay TV. Soy Achil Karashka, Rafael Pérez Anrango. Estamos en la ciudad de Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para todo el mundo. De las comunidades se celebra Hatun Punlla, Inti Raymi. Esperamos que nos acompañe. Paktalla katipashun. Rector, licenciado Luis Humberto Cabascango, bienvenidas, bienvenidos a todos a la toma de la plaza Wawakunapa Hatun Punlla, con el fin de seguir fortaleciendo nuestras raíces, fortaleciendo nuestras costumbres milenarias que año a año seguirá manteniéndose viva dentro de nuestros corazones. Wawakunapa Hatun Punlla. San Pedro llaktakumanta wawki jovenkuna, nachu, kikinkuna kaypi sumakta kikinkunapa punlla kashkamanta, kunan punlla chayashka kan kikinkunapa Hatun Punlla, nachu. Chay kashkamanta kay Cotacachi parquekupi muyushpa, tushushpa kankapak shamupashkankichik. Chay kashkamanta kikinkunata ashtakata kushikuyta chayachipani cada unopa shunkukupi, shina kashpaka, kunan horas kaypi hatunlla jovenkuna kapankichik, kunanka ñuka nipani, kunan imashinami wawakunapura tantanakushpa bailanakunkichik sumakta, chashnallata kaya punllapash bailashpa kanakupankichik. Tal vez tayta mamakunapa shuk mensaje chayashka kashka kapachun, nachu. Kuyayllakuta bailapaychik, como wawkipurashna, como familiapurakushna, shinallata maykuna tuparishpapash bailapuraku maki hapirishpa, saludarishpa, kuyachirishpapash bailapaychik, nachu. Bullakunata ama maskanata yachakunkichik jovenkuna, makanakunakunata ama yachakunkichik jovenkuna. Y shinallata tragokunata ama takaripankichikchu, nachu. Chaykutami kikinkunaman mensajeta kupani. Ñukami bailashka kapani 40 watata. Capitán bailashpa shamushka kapani, nachu. Chay kashkamanta kikinkunaman mensajeta kupani, y shina kashpaka, shina kuyaylla bailakpika Diosito ashtawan bendiciashpa katipanka, nachu. Dios Yayapa, Dios Churipa, Espíritu Santopa shutipi chashna kachun. Dios Yayapa, Churipa, Espíritu Santopa shutipi chashna kachun. Dios Yayapa, Churipa, Espíritu Santopa shutipi chashna kachun. Dios Yayapa, Churipa, Espíritu Santopa shutipi chashna kachun. Gracias a este mensaje y la bendición del taita José Manuel Panamá, quien ha manifestado, y ojalá que cale en nuestros corazones, que estas festividades debemos celebrarlo en unidad, sin violencia y sin alcohol. Recordar siempre de que han manifestado de que seguramente una copa no haga daño, pero estamos fregados, compañeros. Queremos seguidamente escuchar un mensaje, el mensaje del señor rector de la UECIB Nazacota Puento. Shamupashkanchik kayman rikuchinkapa ñukanchik raymita, ñukanchik chay tushuykunata, imata ninkapa ñukanchik Pachamamita, yupaychani ninkapa. Kaypi charinchik ñukanchik murukunata, sarakuta, purutukuta, imatapish charipanchik. Chaymanta ñukanchik kayman shamushkanchik, shinchi shinchi chay tushunkapa. Chayta niparka ñukanchik compañero Luchito Cáceres, ñukanchikka tushupashun, ama imakutapish maskashpa, kushi kushi kay wataka tukuchinkapa. Shinaka ñukanchikmantaka Comunidad Educativa Comunitaria Intercultural Bilingüe, alli punllata charipashun, yupaychani. Ñami katishun. Shinami kan ñukanchik sampi kawsaykunaka, shinami rikuchishpa kanakupanchik. Kaykunata rurashpallami ñukanchik kawsaykunaka kawsashpa kakupanka watan watan.